Byen bonjou tout moun, byen bonjou tout moun, byen bonjou tout moun, byen bonjou. Solèy-la lévé, solèy-la lévé, solèy-la lévé an kè a'w. Di Bondyé mèsi, di Bondyé mèsi, di Bondyé mèsi, byen mèsi. On ti bonjou ka chanté, sa ka chanjé. É wi, tout moun, byen bonjou. Ki jou nou yé jòdijou? Nou jòdijou mèkrédi 20 jiyé 2022. É tit a lèson-la sé « Sé saj-la ». É tit jénéral a lèson 4 la sé « Vwè vizaj a lòfèv-la ». É paragraf maké la, pou nou sa gadé an tèt an nou, nou ka woupran'y. Nou tout ki san vwèl anlè vizaj an nou, nou ka obsèvé kon adan on glas glwa-la ki ka vini dè Sényè-la. Nou chanjé pou sanm li dè glwa an glwa pa Lèspri a Sényè-la, toujou adan 2 Korentyen 3, vèsé 18, é toujou vèsyon Segond 21 la. Zò konnèt, nou kay priyé. Papa, mèsi. Mèsi. Menm si pou kèk rézon solèy-la pa fè on gran kléré jòdi-la, mé dépi solèy-la lévé adan kè an nou, nou pa bizwen kléré plis ki sa. Jistèman, mèsi dè kléré nou adan lèson a jòdi-la, pou nou fè toujou sa ki byen, pou nou twouvé yo nou koté séla ki jis, é non koté séla ki mové la. An priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs yè, nou jété on bon zyé si wòl majè a karaktè-la pou séla ki ka atann kè Jézi viré. É jòdijou, nou kay plis gadé wòl majè a karaktè-la pou séla ki ké vivan pou viré a Jézi. É pou sa, nou kay li Danyèl 12, dépi vèsé 1 la jiska vèsé 10 la. An moman-lasa, Mikayèl, gran chèf-la, sila ki ka défann pitit a pèp a'y, i ké doubout menm. É sé ké on tan a dézolasyon, biten ki poko janmen rivé konsa dépi kè nasyon ka ègzisté jiska tan-lasa. An tan-lasa, séla ki ka fè pati dè pèp a'y é kè non a yo maké adan liv-la, yo ké sové. Plizyè adan séla ki ka dòmi adan pousyè a latè-la, yo ké lévé, on pati pou viv tout tan é on dòt pati pou kondanasyon-la, lawont pou tout tan. Séla ki twouvé yo tèt léjé ké ka kléré kon solèy-la bèl menm, é séla ki fè lézòt-la viv lékòl a jistis-la, yo ké ka kléré kon sé zétwal-la tout tan é pou toujou. Vou, Danyèl, sé pawòl-lasa pa dwèt èt sòti dè bouch a'w, é liv-la, sélé'y jiska tan lafen. Anlo alòs ké li'y, é lakonésans ké pran valè. É mwen, Danyèl, mwen gadé, é mi, dé nonm té doubout la, yonn pli ba ki bò a rivyè-la, é lòt-la pi lwen ki bò a rivyè-la. Yonn adan yo di nonm-la ki té tini on lenj an len é ki té doubout pasé sé dlo a rivyè-la: « Sé pou ki tan lafen a tout sé mirak-lasa? » É an tann nonm-la ki té abiyé an len, nonm-la ki té doubout pasé sé dlo a rivyè-la, i lévé an syèl lanmen dwèt a'y é lanmen gòch a'y, é i sèmanté pa sila ki ka viv pou tout tan, kè sé ké pou on tan, plizyè tan é lanmwatyé a on tan, é kè tout sé biten-lasa ké arèsté lè ou vwè kè fòs a pèp sen la ké kasé tou nèt. An tann, mé an pa konprann ayen. É an di: « Sényè mwen, ki jou kè sa ké fin, tout sé biten-lasa? » I réponn: Danyèl, alé'w, sé pawòl-la péké chapé, yo ké sélé jiska tan lafen. Anlo ké twouvé yo sen, blanchi é san tach. Sé mové-la ké fè sa ki mal, é pon yonn adan sé mové-la péké konprann, mé sila ki ké tini tèt léjé ké konprann. Mi tini dé ou twa kèsyon kè nou ka pozé nou apré pasaj-la kè nou li la. Sé démonstrasyon-lasa, a ki moman kè yo ka fèt? Dè ki moman a istwa-la kè yo ka palé? É anplis di sa, ka nou pé di, dapré sé paragraf maké la, si karaktè a pèp a Bondyé ki vivan an moman-lasa? A ki sé kalité-la kè yo ka di kè yo tini, ki sé kontrè a ta sé mové-la? Apokalips 22 vèsé 11 ka di nou kè sila ki pa jis twouvé yo ankò plis pa jis, kè sila ki sali ka sali ankò plis, é kè sila ki jis ka kontinyé viv an jis, é kè sila ki sen ka sanktifyé yo plis ankò. Danyèl ka tann yo di kè jis avan kè Jézi viré, ké tini on tan a dézolasyon ki poko janmen rivé adan tout istwa a latè-lasa. Adan Danyèl 12, vèsé 3 la é vèsé 10 la, yo ka di nou ki kondisyon a vi kè sé jis-la é sé mové-la té ka viv an moman-lasa. Rimaké ki mannyè kè sé mové-la ké aji an mové, Danyèl 12, vèsé 10, a kontraryo a sé jis-la ki ké ka kléré, pétèt paskè yo twouvé yo sen, blanchi é san tach, pandan tan a dézolasyon-la, sa ki poko janmen fèt dèpi kè nasyon ka ègzisté jiska sé tan-lasa, Danyèl 12, vèsé 1. A kontraryo osi, sé mové-la pa ka konprann, mé sé jis-la ka viv sajès-la é ka konprann sa ki ka fèt. Ka konprann sa ki ka fèt. Ka yo ka konprann? Matématik, syans, ho kritik, sétadi lékòl a Bib pou sav ka ki rivé é ki tan kè sa fèt? Pwovèb 1 vèsé 7 ka di nou kè rèspè pou Sényè-la sé komansman pou konésans-la. Adan kad-lasa, pétèt kè sé saj-la saj paskè yo pé konprann sa ki ka rivé a lafen, tan a dézolasyon-la, a mizi kè i ka pasé. Yo pa anki twouvé yo pri. Yo fè étid a yo adan pawòl-la, ki fè kè yo sav sa ki ka fèt. É anplis di sa, yo konnèt asé pou lésé tan a dézolasyon-lasa rann yo sen é san tach. Sé mové-la, yo, koté a yo, ka sèlman obstiné yo plis ankò adan révòlt a yo é kontinyé rèd konsa adan méchansté a yo. Pwen ésansyèl-la, sé kè nou ka twouvé la on dèskripsyon a on pèp ki pasé pa on chimen a pirifikasyon é épirasyon. Byenkè nou vwè sé paragraf maké-lasa adan kad a sé dènyé jou-la, a ki sé baz-la ki pé édé nou a myé konprann sa ki dévlopman a pirifikasyon-la é épirasyon-la, menm pou nou jòdijou? Nou ka priyé. Mèsi, Papa, pou tout démonstrasyon-lasa, a sa kè ou ka atann dè nou, a sa pou nou démontré, a sa pou nou démontré lè nou ka kwè an vou. Kè ou mèt sajès é entélijans an nou pou kè nou pa pri. An priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm.